Tate wenu yalangu wangashi. Ulangi tate wenu mana no. Muko ndaji. Mana tate pihati lako ko mama yae. Ya, mi nange ko mama, ya, mihende ya kuona ko mama mangi kala achanga na yajo. Ulangi tate wakamila makati. Samba ko jugo. Ko mana ne? Kare mana pahe honda ko mama yo. Ya, ndio mama hende ko mama yange ya. Ai. Na mama. Sa. Yo. Oyi nga undi apola yo. Nga, kono amiga manjawara. No amiga? Ame han, okofiasa yo nayo sa yo yokutia muno ndama. Jua sa mano tia pita kome. Obaria hono kunyingila meumbo lyange. Ngana ba nyingo. Na ngo hipana kwenda ko mama yange mwamu kwa ni mwana yara. Mano ile finamba mbele mano kwenda kome. Kome tunachi. Kocha si mama wani papa chingo yo. Okune papa chingo. Mondo sa ele jiliga no. Rifana ni okulanda manjeli. Manjeli ko mama yove. Twende ko mama yae. Tukapula. Omona ati utyi. Isa ulala ko mama yove, wenda pi? Ulala ko mama yae. Okwa mulala kome, kome yove, kwa boyo. Ye, kwa lala ko. Obinga lala ba nyingo yo. Ano paria hono, manje ko mama yove, no saru, kala sa. Ono saru de lawa. Na, ndoko fiasa ngoyo. O sal não é suficiente para comprar. Na muntu ba saru. Na hongara zaki. Ika putwende twende kome. Manjende ko me yove, ika peno me yove. Jika peno me yove, toto yo kwenda ko me yove, jika peno me yove. Kwenda ko me yove, wane bwana meno, wane bwana me yove. Twende ko ya. Oh, mbinga laba nyingo, manje ni. Ko nyawe ya maweka. Ame hande mbwanja, manje bina me yove. Mbinga laba twende ko me yo, achi. Zanya twende. Kongo la omuntu. Omuntu ba wane bwana meno, wane bwana me yove. Mbinga laba nyingo, ame hande omukai ngoni. Oh, merda. Omuntu wacho utunda meumbo, kunyange. Tyetu, meumbo lyamwe. Okobele kuvepataku? Otyo. Biringandira ngoja ame hande mbwanja nai. Tyetya. Kunyange? Tyetu. Papa kati apanga. Ame hande mbwanja, mi hashukile ni yaku tiho no muna. Kunyange bai. Ame hande ni nanu mananga mama. Tyetu. Katunga yanga. Obiringande tyili ake umboko hityihande, chiboka chiboka tyili ko umboko. Mama. Tyange ta kuno hityi mu hachi mu mai. Omunu sao china mu mune pesha. Haba tukana ko mbele tukuna. Yonge ni ya kuno jo mu yeka ala meka mekari ka paramu. Umboko kuno kalala ko. Kalala ko, sao chibire mo. Ngati. Mami yoro ko, ama menu ka yoro kala kuno. Wanje ticho nonga yoro pressure pana ndare mba kuno. Ame uno nje walala ko, konje kuno, konje yo konje walala ko. Oi, utifina. Ujere mono? Nga no fidi popia, mananga popia. Zenya popia. Mama yove olala pi? Zatu wangu hale kuyala kulala kuno. Kuno muna kalala ko, muna ngi muta kula ange. Ndiye monyoko wati kalala ko. Ngoyo mwere baba aujere ngene ame hande ondaka, ame hande omukai ulala meumbo, nga ame hande mu. Ame ndyenda kovilinga. Pame nga mana nyuma sala olala maiga azeki. Ko tate ya. Ba pari hono nga ame hande manjiri no omuno ne mweto muno. Kokusia ondyuo ya visa keumbo kuna. Matuke pala matu dum kuno tukutuku. Sala no mami. Ame hande omukai ngoni. Wende ano mwana yo. Ai. Wetu pole shepa na ndatemba. Wetu pole shepa. Ame njo wala wala. Omo otelefoni ya mende mulandelele iwe. Mesha muna yo tate. Mwene matu ka to ipuko yuwa. Ame hande omukai ngoni. Mo telefoni yo. Zenya don. Kuno kalala kwe ni ba mwene. Ame hande omukai ngoni. Wa ya no kupala kwa mi kuno kalala kwe. Uti nga ndo todu zidi ya uti todu fiti simana uti ajana kwa me. Ah, umwe. Omukai patyi. No nga mwene. Ame njo walala kuno mama. Ame njo walala kuno. Na kuku kwa undi me yo. Bae mwene iyo ngwa wadi na mata kuti kuna watunda kwa wengi ngwa watunda kwa yo kumulanda mwene. Mabele na sogala mpondo kutuka. Wenda na kuna ngano ya tambe na nongo na okutekula na wama na wange. Mukana ndesho ya nyu ulala kuno ngano liala na mwene. Na mwene na ovalume, uhanda je utinjila la ku ame wetu pale shepa na ndatema.